Adiu, brave monde. Tots los ans, quò ne manca pas, la fin dau mes de febrier marca lo moment ente se ten la granda messa de l'agricultura, lo Salon a París. E n'i en a dins nòstras campanhas que ne'n gardan un sovenir esmogut, coma dau biais de Tchèto Charvi e sa proprietat dau Fraisse, lo Sarge e la Judia. Ah, Titin, qu'èra una granda expedicion. Quela annada qu'au Salon, qu'èra la limosina que fasiá l'entrada dau Salon, quoi. Chaca annada qu'es una raça. A l'epòca n'èra lo solet que aviam la còrna. E i voliam de la còrna. Coma la, i a de bras còrna, aquela aquí. E n'aviam un grand pauc a Zaki, au herd-book, que l'aviá reperat. E puei la sabè a París, la desfilè sur la Sena, dins lo famós batèu, e puei la restè 10 jorns a París. Lo jorn-là la menèrem au batèu, e me restí 10 jorns coma ela a París. Ah oui. Mas ieu aviái l'abituda. E puei, quò me plasiá. Voilà. E mandi la menèrem au, ente lo, fai lo, per la far enterrosar. Mas voliá passar, voliá sortir dau Salon, e prene aquí lo, ente passa lo tram, e que li vena, e ente, dins la rua, sus lo passatge pieton. E nos qui partim, e la Lina ne surt. Mas quò durè, oh, una bona demora. La se laissè enterrosar, mas quand n'aguè marre, la butiguè la camera, e puei ieu me'n tornè. L'èra entau, l'èra viva, mas l'èra setò. Lo, o, non, de que la compreniá tot. E lo Salon de l'agricultura? En Degulinà, un compte, una vintena de còps quand même. Lo primier concors que nos anèrem avec mon pair, qu'èra Sateu, qu'èra, me pus rapelar, oh, qu'èra en 60, 61. E non totjorn au concors dempuei. Mas qu'a pres un pauc mai. E puei après, faguè beucòp, fasiam lo prix d'ensemble e tot. Un beucòp nos concors. Qu'es quauqua ren que vos plasiá? Ah oui. Ah oui. Voliá ben. Perque si quò plai pas, ne fai pas, perque qu'es complicat. Perqué? Perque i a un beucòp de trabalh, e puei, qu'es un pauc la glòria, quò rapòrta pas. Fau, n'i a aimar per far bras, eh. Alòrs, fau aimar quò-quí, quoi. Mès las vachas limosinas ne deven pas far oblidar d'autras limosinas. Las oelhas limosinas, o plutòt las joèlhas limosinas, coma diriá lo Jeannot Caunet. Perque aicí, sus quela montanha de Nauviala, entre Peiralevada e Pigerau, beucòp de blancs tropèus an ben là. Coma es quò que vos apelatz queu tipe de bestiau per rapòrt a la vacha? Lo bestiau menut. Alòrs, quò qu'es lo bestiau menut? Qu'es lo bestiau menut. E la vacha? Qu'es lo bestiau gros. Enfin, qu'es nòstra faiçon de, qu'es coma tota la fèrma de Lemosin, de la vacha, de la joèlha e le vavon de bestiau. Èra elevada per la vianda, mas per far dau croisament emé de la raça industriala, de raça bouchère. Que çò qu'an fait emé una raça vianda entremei, emé la Lemosina, ne'n fau quatre. Mès la vianda es d'aussi bona qualitat. E dès qu'òm abordava en defòra dau platèu, si òm anava sus Emoutier, ben, la Lemosina èra mau vida. Qu'èra una raça rustica, correspondiá pas. Èra anada a fièra a Emoutier, vendre daus anhaus, daus aunei, enfin, qu'èra au mes d'abriu, e ben, se vendèron en dernier, en fin de foire, de fièra, qu'a plajà pas au bochier de l'epòca. Ben, la joèlha viviá sus la landa de brusau. Aura la joèlha van sus la pradariá artificiala, enfin, sus lo... Puei la landa n'existe quasi pus, enfin, i a, lo sapin an pres l'importança. A l'epòca, uèi, i a dau borzièr, surtot la borzièra, pendent la vacança, qu'èra lo jòune que gardavan, e après lo rèste de l'annada, qu'èra sovent la granda-maire o lo grand-paire, enfin, tota aquela generacion que n'interveniá pus dins lo trabalh, mas òm lor confiava la garda dau tropieu. Bèla cabana dau borzièr que, ben, la gent entreteniá, la maçonavan. Un autre còp dròlle.